টুকের বাজার হারিয়ে যাওয়া সিএনজি উদ্ধার। আসসালামু আলাইকুম ভিউয়ার্স, আমি ইউসুফ আপনারার লগে আছি। এই মুহূর্তে আমরা আছি সিলেট দক্ষিণ সুরমা মোল্লারগাঁও, যেটা অইছে গিয়া বাইপাস পয়েন্ট, এই পয়েন্টর সামনে আমরা আছি। আজকে বিকাল 3টার সময় আমরা জানি যে একটা সিএনজি গাড়ি আসছে, এই গাড়িটা চুরি অইছে। চুরি অওয়ার পরে আমরার জালালাবাদ থানার যিনি মালিক আছইন, এই গাড়ির সিএনজির মালিক, তাইন এই গাড়িটা উদ্ধার করছইন আমরার এই দক্ষিণ সুরমা মোল্লারগাঁও ইউনিয়ন থনে। তো যে গাড়িটা চুরি অইছে আর চুরি অইয়া বর্তমানে দক্ষিণ সুরমাত আইছে, এই গাড়িটা ইতিমধ্যে আমরা উদ্ধার করতাম পারছি। পাশাপাশি জালালাবাদ থানাত একটা জিডি অইছে, ভয়েস অফ সিলেটও একটা নিউজ অইছে। তৎকালীন কিন্তু তারা গাড়ি বিভিন্ন জাগাত তুকাতুকি করছইন, সিলেটর প্রত্যন্ত অঞ্চলো গেছইন তারা, কুনু জাগাত কিন্তু গাড়ি পাওয়া গেছে না। ইতিমধ্যে আমরা দেখতাম পারাম যে তারা সিএনজির যারা কর্তৃপক্ষ আছইন মালিক, তারা আইছইন ই গাড়িটা নেওয়ার লাগি। আমরা একজন প্রথমে এই টুকের বাজার যে তেমুখি লাইনে যিনি আছইন গাড়ি চালাইন, আমরা তান লগে একটু মাতার চেষ্টা করি। আচ্ছা মামা, আপনে গাড়িটা কিলা উদ্ধার করছেন? গাড়িটা তো জঙ্গলো ফালাইল, ইগু তো অখন তো মালিক মিলছে না। অখন তো আমরা নিউজ দেখার বাদে আমরা বুঝি যে গাড়িটা চুরি অইয়া আইছে লতিপুরর টিল্লাত। টিল্লাত ঠিক বেতনা খানো জঙ্গলো ফালাইল গাড়িটা। আচ্ছা আচ্ছা। অখন অউ এলাকার দুই একজনে নিয়া গাড়িটা ঠেলাইয়া থাকি সড়কো তুলার বাদে মালিকরে ফোন করছি, মালিকর লগে, কইছইন যে গাড়িটা চুরি অইছে। 3টা সাড়ে 4টার সময় গাড়িটা চুরি অইছে। অখন মালিকর লগে যোগাযোগ করার বাদে মালিক আইছইন অখন ঘটনাস্থলো। অখন তানর মালিকানা কপি, কাগজপত্র আমরা দেখছি, সবতা ঠিক আছে। ও ড্রাইভার সাব আইছইন, যে ড্রাইভার সাবর গেছ থাকি গাড়িটা চুরি অইছে, আর ড্রাইভার সাব আইছইন। অখন বর্তমানে মালিক হিসাবে তাইন গাড়িটা নিবা আমরার গেছ থাকি, আর আমরা কাগজপত্র সবতা সমঝাইয়া দিমু গাড়ি সহ, মালিক হিসাবে নিবা। আচ্ছা, আমরা সঠিক। আচ্ছা, যাই হোক, যে বিষয়টা অইলো গিয়া দুঃখজনক অইলো গিয়া সত্য, গাড়িটা আমরা উদ্ধার করতাম পারছি, ওখান আল্লাহর গেছে শুকরিয়া। আসলে মনে অয় আমার এই যে ভাইর গাড়িটা, তাইনর হক হালাল টেকা, দেখউক্কা, হক হালাল টেকা থাকলে কিন্তু যে কুনু লাখান আপনার হক যদি থাকে, তাইলে হক যেছা লাখান কুনু সময় মরে না, ইগু বাস্তব। কিন্তু আমরা নিজ চকুর একটা প্রমাণ দেখলাম, তানর হক জিনিস তানর গেছে, তানর চকুর সামনে দেখউক্কা 9 ঘন্টার ভিতরে কিন্তু গাড়িটা উদ্ধার অই গেছে আল্লাহর রহমতে। তো আমরা যে যেখান তনে আছি, বিশেষ করি আমরা সিএনজি যারা মালিক অকল আছইন, তারার দৃষ্টি আকর্ষণ করমু, আপনারা গাড়ি ঘোড়া অবশ্যই যারা ড্রাইভার অকলরে দিবা, খুব সচেতনভাবে দিবা। ড্রাইভার অকলরে অবশ্যই আপনারা দিক নির্দেশনামূলক তারারে কইয়া দিবা, যাতে গাড়িটা কোনো জায়গাত রাখতে হইলে দেখিয়া শুনে রাখতে। আসলে গাড়িটা যে, তুমি তো ড্রাইভার এই গাড়ির, আমরা এই যে গাড়িটা, এই গাড়িটা কিন্তু ভয়েস অফ সিলেট আপনারা দেখছইন, গাড়ির একটা হারানো বিজ্ঞপ্তি দেওয়া অইছিল। সিলেট থ 13-0243, এই নাম্বার অইলে গিয়া গাড়ির। আমরা এই গাড়িটা উদ্ধার করছি। আসলে তুমি কুন জাগা তনে, গাড়িটা কুন জাগা তনে নাই অইছিল? জোরে কও। টুকর বাজার ফিজার সামনে আমি রাখছিলাম, রাখিয়া আমি নাস্তা খাওয়াত গেছলাম, আইয়া দেখি 10 মিনিটর ভিতরে আমার গাড়ি নাই। জোরে কউক্কা ভাইয়া। 10 মিনিটের ভিতরে আমার গাড়ি নাই, টুকর বাজার ফিজার কান্দাত রাখি গেছিলাম। টুকর বাজার ফিজার সামনে আপনে রাখিয়া গেছলা গাড়ি, তার 10 মিনিটর ভিতরে দেখইন যে গাড়িটা উধাও অই গেছে, নাই। দেখি গাড়ি নাই। আচ্ছা, পরে কিতা করছইন? পরে আমরা তুকাতুকিত বারইছি, জালালাবাদ থানাত গেছি। আপনে মালিকরে কইছইন আগে যে গাড়িটা নাই অই গেছে? জি, জি। পরে গেছইন কুনু থানাত? থানাত। আচ্ছা, থানাত গিয়া জিডি করছইন না কিতা? তো যাই হোক, আসলে আমরা মালিক সাহেবর লগে মাতার চেষ্টা করছিলাম। তাইন কইছইন যে, "ভাই, আমি শেরপুর সহ বিভিন্ন জাগাত, সিলেটর সব জাগাত আমি দেখছি। আমি আসলেউ পাগল পারা আছলাম, গাড়িটা পাইরাম না। বিভিন্ন জাগাত, বিভিন্ন স্থানো আছলাম। গিয়া দেখছি গাড়িটা কুনু লাখান কুনু জাগাত পাইছি না।" দেখউক্কা, একবারে প্রায় ইনো মাঝে 5 টেকার, 15 টেকার ভাড়া, 15 টেকার ভাড়া ইনো বেশকম। অউ জাগাত আইয়া গাড়িটা মিলছে দক্ষিণ সুরমাত, তাও জালালাবাদ তনে অইলো গিয়া দক্ষিণ সুরমা। আচ্ছা ভাই, আপনার গেছে তো আনন্দিত লাগের। জি, জি। আচ্ছা, এই যে, আচ্ছা, কউক্কা চাইন, কিতা আপনার কউক্কা। আমরা গাড়ি পাওয়ায় খুশি আছি, বুঝছইন না? আমরা খুব টেনশনো আছলাম। গাড়িটা লইয়া টেনশনো আছলা। জি, জি। যাই হোক, এই গাড়িটা উদ্ধার করছি, আর আমরা চিহ্নিত করলাম কিলা গাড়িটা। দেখউক্কা, একবারে সহজ পদ্ধতি। যারা মালিক কর্তৃপক্ষ আছইন, 707 সিলেট জেলার, তারা একটা যে দিছইন, অই দেখউক্কা। আমরা একবারে সহজ পদ্ধতিতে গাড়িটা মালিকর সব তথ্য আমরা পাইছি, যার কারণে কিন্তু তারার গেছে দ্রুত গতিতে মেসেজটা পৌঁছাই দেওয়ায় তারা ইতিমধ্যে তারা আইয়া গাড়িটা নিতা পারে। আমরা আলহামদুলিল্লাহ। যাই হোক, মালিক অইলে গিয়া মোহাম্মদ আহবাব মিয়া, তাইনর এই গাড়ি। আর এই গাড়িটা অইলে গিয়া দোলার বাজার, তাইনর মূল বাড়ি অইছে গিয়া ছাতক, আমরা যতটুকু জানি। আর এই গাড়িটা সিলেট শহরো সবসময় চলাফেরা করে না কিতা ভাইয়া? আর সিলেট টাউনো চলাফেরা করে। যাই হোক, এই দোকানর মাঝে সকলউ আছইন উপস্থিত। যে বিষয়টা অইলে গিয়া, আমি আবারও আপনারারে কই, যারা সিএনজির মালিক অকল আছইন বা ড্রাইভার অকলরে যারা গাড়ি দেইন সবসময়, আপনারা সবসময় যদি কুনু গাড়ির নাম্বার এইরকম যদি লেখিয়া দেইন, তাহলে তো আরও একবারে উপকৃত অয়। গাড়ি যদি আরে আপনারার, তাইলে একবারে শর্ট পদ্ধতিতে কিন্তু গাড়ি বার করা, একবারে শর্ট পদ্ধতি। যাই হোক, দেশ বিদেশ তনে যারা লাইভে যুক্ত আছইন, সকলরে আমরা ধন্যবাদ জানাইরাম। বিশেষ করি আপনারারে আবারও কইতাম চাইরাম, এই যে সিএনজিটা আপনারা দেখরা, এই সিএনজিটা গতকালকে 3টার সময় এই গাড়িটা কিন্তু চুরি অইছিল। চুরি অওয়ার পরে জালালাবাদ থানাত একটা জিডি করা অইছে। জিডি করার পরে গাড়িটা তারা কুনু জাগাত পাইছে না। ইতিমধ্যে এই জায়গা তনে আমরা উদ্ধার করছি, যেটা হচ্ছে গিয়া দক্ষিণ সুরমাত। দক্ষিণ সুরমার যে লতিফপুর তনে কিন্তু এই গাড়িটা উদ্ধার করা অইছে। আমরা ইতিমধ্যে এলাকার তেমুখী আমরা বাইপাস পয়েন্টো আইছি, গাড়িটা আনিয়া রাখছি। মালিকর সাথে যুগাযুগ করিয়া মালিকরে আনা অইছে, পাশাপাশি তাইনর গাড়িটা তানর গেছে সমঝাইয়া আমরা দিমু। কিতা কিতা পাইছি মামা, কিতা কিতা পাইছইন আপনে গাড়ির? একটা মালিকানা স্মার্ট কার্ড। আচ্ছা। একটা পারমিট। পারমিট। আচ্ছা। অউ দুইটা কাগজ মিলছে। আর বাকি আর কয়টা নাই অইছে গাড়ি? দুইটা কাগজ নাই। দুইটা কাগজ নাই। আর মানুষ সাবে লইয়া আইছইন আপনার বর্তমানে একটা সাধারণ ডায়েরি। আইজকে মনে হয় টাইম হইল গিয়া জিডি। জিডির লগ হইল গিয়া 68 3, না, ওইগু তো ঠিকানা। আচ্ছা, যাই হোক, ইগুন আমরা দেখছি, ইগুন আমরা ঠিক আছে, পাইছি আমরা, ইগুন পাইয়ে দিয়ে করছি। ও মানুষ সাবর গেছে আমরা কাগজ আর গাড়ি সব দিলাইলাম। আচ্ছা, যাই হোক, ওইলা আমরার বর্তমান গাড়ির মালিক। ভাইর লাগি। মালিকানা। একটা পলিথিন ওরা। ও অইলো আপনার স্মার্ট কার্ড। না, না, ইয়া আগে পারমিট, আর ও অইলো স্মার্ট কার্ড। আচ্ছা, অউ সমঝাইয়া ভাইরে দেওয়া অইছে। আসলে ভাইর হক হালাল টেকা আছিল, এর লাগি আল্লাহর রহমতে এই গাড়িটা পাইলিছইন। বিশেষ করিয়া দেশ বিদেশ তনে যারা লাইভ, প্রায় 200 ভাই আইন আমরার লগে লাইভে যুক্ত আছইন, সরাসরি আমরার লাইভ দেখরা। আমরা আশা করমু আপনারা যারা দেশ বিদেশ তনে দেখরা, আপনারা যারা সিএনজির মালিক আছইন, আবারও আপনারারে কই, আপনারা সচেতনভাবে আপনারার যে ড্রাইভার আছে, যারারে গাড়ি গছাইয়া দিন, তারার গেছে মেসেজটা পৌঁছাইয়া দিবা যে কুনু ধরনর কুনুভাবে কুনু জাগাত মানে রাখতা না গাড়িটা, মানে ঠিকঠাক করিয়া গাড়ি রাখতা বা দেখাশুনা করিয়া রাখতা। যে কভার আছিল। কভার আছিল নি? না, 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 লাগাইল আছিল ভাই, একটা লোক, ও দৌকার, দৌকার। স্টিকার লাগাইল আছিল। পিন, পিন, লাগাইল আছিল। অউ লাগাইল আছিল। ও দৌকার, রিসিটর, মানে, এগুলো করে দিয়া আবার আপনার ইয়া, কোন আছে লেখা? সিরিয়াল নাম্বার। আরে যাও, তুমি সিগনেচার নিয়ে করিও। আমরা তখন বলে যে, আড়াই হাজার মালিকর যাই হোক, এক ভাইয়ে কমেন্ট করছইন, ভাই, এইটার নিউজ সারাদিন, সারাদিন থেকে এই নিউজটা দেখতেছি। আর আরক ভাইয়ে কমেন্ট করছইন, চারিদিকে এই নিউজটা কিন্তু ছড়িয়ে গেছে। ধন্যবাদ ভাইরে। মালিকে যে গাড়িটা পাইছইন, আমরা বড় খুশি অইছি আমরা। মালিকর হক হালাল টেকার গাড়ি, এর লাগি মিলি গেছে। বুঝছি, ঠিক আছে। আমরা বড় খুশি, মাঝে সাবে যে গাড়িটা পাইছইন। হ্যাঁ। আর ওইলা ড্রাইভার সাব, বর্তমানে যে গাড়ি তারা চালাইছইন। আচ্ছা, যাই হোক, অনেকে কিন্তু কমেন্ট কররা যে চুর ধরা খাইছে না, আসলে চুরে কিন্তু চুরি করিয়া ঠিকও আনছে। আর গাড়িটা আনি আসলে তাই হে হয়তো কুনু লাখান, কিছু কই যাও নি? কও, কও। তোমার বাড়ি কুন জায়গাত? ফালপুর। আর তোমার লগে কোনো দুশমনি উশমনি আছে? জি না, আমি তো জানতাম না। তাই মানুষ একবারে সহজ ছিল। আসলে মানুষটারে, ড্রাইভার যে আছইন, দেখতেও বুঝা লাগে সহজ সরল। কুন জায়গাত ঘটনা অইছে ভাই? ধন্যবাদ ভাইরে। আসলে এটা অইছে কি, আপনারারে কই, দক্ষিণ সুরমা আছি আমরা, দক্ষিণ সুরমা যে এই বাহাজাই বাইপাস পর্যন্ত আমরা গাড়িটা আপাতত মালিকরে সমঝাইয়া দিরাম, যেটা অইছে গিয়া টুকর বাজার তনে এই গাড়িটা চুরি করিয়া কে বা কারা আনিয়া এই জায়গাত ফালাইয়া রাখি দিছে। তৎকালীন আমরার চকুত নজরো পড়ছে, পাশাপাশি আমারে খবর দিছে না, সাথে সাথে আমি আইয়া মালিকর সাথে যুগাযুগ করিয়া এই গাড়িটা আমি তারার গেছে পৌঁছাইয়া দিরাম। যাই হোক, দেশ বিদেশ তনে যারা লাইভে যুক্ত আছে, ভালা থাকবা আর সুস্থ থাকবা। আর সব সময়, সব সময় ইনশাআল্লাহ আমরার লগে থাকবা। আমরা বিদায় নেওয়ার চেষ্টা কররাম। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।